Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakahoko e tau fakaakoaga ma e tau lilifu ekepule, ke he onoonoaga he tau mahani kua nākai tonu, mo e fakaaoga hehē e tau koloa he motu. Malikiti hake e tau gahua he faahi malolō tino, ke totoko atu ai ke he tau gagao ne uta fano ai he tau namu tuga e Zika, mo e kamata e matagahua pamu namu ke he motu. Molea e 20 e tau to fai hikiaga ke he tau taute aoga he tau fanau ikiiki. Mafola e tau fiafia Waitangi ne fakahoko ai ke he loto kaina he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue. Ko e faahi tapu nei kua fakahoko ai e tau fakaakoaga ma e tau lilifu he Fono Ekepule, mo e falu tau hukui ne kua taute e taha matagahua he atu Pasifika, ne kua onoono atu ai ke he tau mahani kua nākai tonu, ne kua fakaaoga hehē he tau mau kotofa e tau koloa he kautū. Ko e taha maveheaga ne kua fakamooli ai he tau tutaki ke he tau motu kau fakalataha he lalolagi ke he tau 2003, ne kua lali ke fakamalolō ai e tau fakatokaaga mo e tau matafakatufono ke kalo kehe mai he tau mahani kolokolovao. Talahau mai he taha he tau pulotu ne kua hoko mai ke taute e tau fakaakoaga nei ko John Hyde, ko Niue e taha he tau motu fakahikuhiku ke fakamooli ai e maveheaga nei, mo e kua mahuiga ke maama mitaki, ko e heigoa e tau mena ne kua lata ke taute. Kua hohoko atu ai ke he fakaakoaga ne kamata he aho nei, ke he fale gahua he tau tagata gahua fakatufono, mo e fakatutala ki a ia e Fakatonu Fono he Fono Ekepule, ko Togiavalu Pihigia, ke moua e tau manatu hagaao ia ke he tau fakaakoaga nei. To lahi e mahuiga he mataupu nei, nākai ni ki a tautolu hinei ka ko e lalolagi katoa, ne ko e anti-corruption. Ko e lali ke puipui, ha ko e lahi foki e tau fakaholoaga gahua he fakatufono, tau gahua he motu, ko e holo mitaki ni ka holo mitaki e tau fekau e ai fai lauia ha mena na, ke he tau mahani kuilu ia, fakakite e au ke he tau tagata mau kotofa. Ti mahuiga, tuga he fakamaama e au, ko e liu fakamaama mai fakaofoofo mai ki a tautolu, awareness. Mo e fakaofoofo mai, mo e iloa foki e tau tagata ka e, taha foki ne kua iloa e tau tagata, na ko e tau mena ka kelea, mua atu e tau mahina ne haau atu ki mua, ka amanaki ke hake viliaga e tau hau. Ti, to e taka fakaofoofo ke lata mo lautolu foki tau ekepule. Ti e tau mena kua mitaki ke taute, mo e tau mena kua nākai mitaki ke taute. Ko e lahi ni ko e mena fakatutala, ke tutala ke maama. Nākai ni a lautolu tau ekepule, ke lautolu mo e tau maaga ha lautolu tau ne mau kotofa ke maama, nākai ni, ke iloa he tau tagata. Awareness, nākai ni ke lautolu tau kotofa, ka pihia e tau tagata. Ka fai mena tupu pihia ke he community, iloa he tau tagata. E, nākai mitaki e mena nei ha ko e taha vala ia ka he fekau he moua fakamui ka hoko e tau moua uka. Moua he moua ka o kumi mai ai ka he tau fakamui, moua, na pehē, pehē, nākai, ti mailoga he tau tagata. Lauia foki a lautolu ke he tau mena pihia ka he moua fakamui ke he tau. Ka o ke he tau mena uka ka ia. Ti pihia to lahi mitaki, to lahi mitaki. E, lekua ni ka kua ai tokologa lahi e tau ekepule ne hoko mai hanei. Ai masi tokofulu ka. Tolu ga, ua ga ne aho ne taha ka ke. To fakaoti ai e. Lafi ke ai foki e fakatutalaaga ke he gahuahua he tau komiti gahua he Fono Ekepule, mua atu ke he komiti tupe. To fakakatoatoa e tau fakaakoaga ke he Aho Tuloto, ka e amanaki ko e kamataaga hanei he tau fakaakoaga ke malikiti ki luga e tau loto mataala mo e mailogaaga ke he tau puhala gahua kua tonu ma lautolu ne kua moua e tau kotofaaga tokoluga he fakatufono. Kua malikiti hake e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino, ke lata ia mo e tau fakailoaaga ne kua moua mai he faahi malolō tino he lalolagi, ke he gagao uta fano ko e Zika. Kua kitia ke he tau nei e tau hatakiaga ke he tau faahi malolō tino, ha ko e tupetupe ke he tau gagao ne uta viko he tau namu ko e Zika, ha kua fai kumikumiaga ne kua moua mai ke he tau fifine ne kua fakafua tama ke moua e gagao nei. Mo e lauia foki e tupu he tau uho niu he tau mukemuke. Ko e mena ia ne kua mahuiga ke igatia ni e tau motu mo e ha lautolu a tau fakaholoaga ke hataki atu ai ke he tau tagata. Magaaho nei, ha kua tupetupe lahi e faahi malolō tino, ha ko e namu ne uta fano e gagao Zika, tatai ni mo e namu ne maeke ke uta fano e gagao dengue fever mo e chikungunya, ti kua fita ni e namu nei he ha ha ke he ha tautolu a motu. Ti kaeke ni kua hoko mai e taha tagata, mo e kua fita ni he moua e gagao Zika virus, to mukamuka foki a tautolu ha ke moua, ha kua fita e namu ia he nofo he motu a tautolu ke uta fano ka he e gagao Zika ia ke he tau tagata ha tautolu he motu ke he magaaho nei. So ko e onoonoaga he faahi malolō tino ke fakatumau, ke fakaohooho ha tautolu a tau tagata he motu, ke fakamea ha tautolu a tau loto kaina mo e moumou e tau nonofoaga he tau namu, to hoko atu e matakau pamu namu ke he tau maaga takitaha. Ko e magaaho nei, kua fita ni e kamata e fakaholoaga pamu namu, e matakau faahi malolō tino, pihia foki ni mo e tau matakainaga ne kua foaki ha lautolu a tau magaaho ke lagomatai e fakaholoaga nei. Kamata tuai ke he aho Falaile he faahi tapu kua mole, ke pamu e tau aoga ha tautolu, ti kua hoko atu e matagahua pamu namu ha tautolu ke he pogipogi i ni nei, ke he loto Alofi. Kua fita ni he kamata he Aho Gofua, ti kua onoono atu he magaaho nei, ke o atu hala faahi tokelau he motu, e matakau pamu namu, ti ko e fā e aho ka he tapu nei, to onoono fakamahino ni ke pamu he Alofi katoa. Kamata mai Alofi Toga, hoko atu ke Alofi Tokelau, to fina atu mo e ke maaga ko Makefu, ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Nākai foou e tau fakaholoaga pamu namu ke he motu, ka ko e manako ke kau fakalataha e tau tagata, ke tukutuku hifo mo e tamate e tau namu, ne kua uta fano he tau gagao tuga e tigiki, chikungunya mo e Zika. Iloa mai foki, kua maeke he faahi gahua fonua ke tuku atu taha ha lautolu a tau masini mo fakaaoga e matakau gahua, ke fakaholo ki mua ha lautolu a tau gahua pamu namu ke he motu. Ko e manako foki he faahi gahua, ke moua e agaaga kau fakalataha mai he tau tagata. Fakatumau a tautolu ke muitua ke he tau hatakiaga ka tuku mai he faahi malolō tino, hagaao ia ke he tau puhala ke moumou aki e tau nonofoaga he tau namu ke he ha tautolu a motu he magaaho nei. Lagomatai fakalahi ke he tau fānau, ke fakaaoga e tau vai tuga tau insect repellents, ke he tau magaaho ka o atu a lautolu ka o mai ke he aoga po ke o atu ke he tau kalakala ke he tau vao, pihia foki ni mo e fakaaoga e tau tainamu, ke he magaaho ka momohe ka ha i ai e tau fānau, mo e tugi ni ha tautolu a tau veve tau kaina, fakaahua e tau kaina ke fehola foki e tau namu, ka e ai tua ni a tautolu ke he fakaholoaga pamu namu. Ko e pamu namu ke he tau loto kaina, taute mai he matahola 6 ke he matahola 8 he magaaho pogipogi, mo e fakaoti ke he tau magaaho afiafi ka hili ai e tau gahua, ka e uta foki ni ke he fuafuaaga matagi, kaeke ke tō e uha to fakaokioki fakakū ha lautolu a tau fakaholoaga to liu kamata hake. Kua fulufuluola mo e mahofi e tau tauteuteaga he tau fānau he aoga ikiiki, ha kua moua mai ha lautolu a tau taute aoga foou. Kua molea atu e 20 e tau to fai hikiaga ke he taute aoga he aoga tau fānau ikiiki, tali mai he lalafi oti e tau aoga ke he matakavi Halamahaga he tau 1989. Ko e tau tauteaga ke he magaaho ia, ko e tau fihui efuefu mo e matapatu tāpulu tea ma e tau fānau taane, ka ko e tāpulu fafao tea mo e tāpulu lanu moana he tau tama fifine. Kua fai magaaho he fakatutala e tau faiaoga mo e tau mamatua, ke hiki e taute e tau fānau. Ko e tau fakatutalaaga ia mo e tau mamatua ne kua fifili ai e taute aoga foou nei, ne kua muitua ai ke he tau lanu he motu. Ko e tau tauteaga foou he tau fānau taane, kua tui ai a lautolu he tau tāpulu lanu moana, ko e tau polo, mo e tau fihui lanu navy blue. Ka ko e tau fānau fifine tui a lautolu he tau tāpulu ago, mo e ha i ai foki ha lautolu a fihui navy blue. Pehē mai a ia e ulu faiaoga ko Itzy Tukuitoga, kua fiafia e tau mamatua, pihia foki mo e tau faiaoga, ka e mua atu ke he tau fānau ke he ha lautolu a tau tauteaga tino foou, ne kua hoko mai ai ke he motu, mo e kua maeke ai ke tui ai ka o atu he tau aoga. Ko e pisinisi ko e Tropicana Niue, ne kua moua ai e kotofa ke ta mai e tau taute aoga nei, he aoga tau fānau ikiiki pihia ni mo e aoga tau fānau lalahi. Nākai la oti e tau fānau he moua ha lautolu a tau tauteaga tino ke lata mo e aoga, ka kua amanaki ke fai ka ta mai he vakalele he faahi tapu nei. Kua tuku atu foki he aoga ke he tau mamatua, ke moua e tau tauteaga foou he tau fānau to fakaoti ai e kuata fakamua nei. Molea e toko 60 e tagata ne kua hoko atu ai ke he kaina Komisina Tokoluga Niu Silani ke lata mo e tau fakafiafia ma e Aho Waitangi ke he Aho Faiumu kua mole. Pete ni kua vela e mata laā he aho, tokologa e tau fānau foki ne hohoko atu ke fetoko ke he tau feua kehekehe ne kua fakatokatoka e lautolu. Kua puke nā mo e faahi mua he kaina, mo e tau tagata ne kua nonofo mo e talanoa, mo e tau fekī he fufuola he onoono atu ai ke he tau feua tuga e toho toua. Fakapāpā he tau paluni, tau liti polo ke moua e tau gati apa ne kua fakatūtū. Ha i ai foki e tau kai māmā ne kua fakatokatoka, tuga e tau vala falaoa mo e tau tosisi, tau pakakeke, tau panikeke mo e tau inu foki. Ne talahau e takitaki Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Ross Ardern, ko e fiafia lahi a ia ha kua tokologa e tau tagata ne kua hoko atu pete ni ko e fakamua laia a nei he kamata ha lautolu a fakaholoaga. Ko e fakakiteaga ha nei he fakafetuiaga ha Niu Silani mo Niue, mo e mahuiga he Aho Waitangi ma e tau tagata oti ha Niu Silani. Ko e taha he tau feua tunu kai foki ne toko 11 e tagata ne kua tuku atu e tau higoa ke hū ki ai. Mo e molea e toko e 20 e faga kai kehekehe ne kua talaga ke lata mo e tolu e veveheaga. Ko ia ne kautū ai ke he tau kai ne kua fiofio mo e lafilafi e tau koloa kai Niue mo Niu Silani, ko Pauline Blumsky. Ke he tau kai humelie ne fakahigoa ko e tau pavlova, kautū ai a Sonia Tafatu, mo e tau kai fakaaoga he vala mamoe ne kautū ai a Christian Funaki. Ko ia ne kautū ai ke he tau kai oti, fina atu ai ki a Lofa Rex mai he Falala Fā, kua pehē a ia kua lali fakalahi a ia ke fakaaoga e tau koloa kai he motu. Ko e siviaga he tau tauteaga tino foki, ne kautū ai e tama tote ko Asher Rex. Fakaoti mo e mafola e tau feua he aho, mo e amanaki ke fakatumau ke he tau magaaho i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto.